আঁই একজন মালয়েশিয়া প্রবাসী। মালয়েশিয়াতে আঁর নাগত্তু সব সময় ফানি যাইত্তো, অতিরিক্ত ফানি যাইত্তো, চিকিচ্ছা গইল্লে আঁই ভালা ন ফাই। বাংলাদেশত আঁই ইউটিউবত, ফেইসবুকত আঙ্কেলরে দেক্কি, দেকি আঙ্কেলর আইডি ফাইয়্যি, আইডি লম্বর ফাইয়্যি, লম্বর মাঝে আঁই কল গইজ্জি, কল গরনর ফরে আঁই কুটবাজারত্তু আঙ্কেলর হাঁছে আইস্যি। আল্লাহর রহমত, কুরানর উছিলায় আঁরা এ সমস্ত চিকিচ্ছা দির। কুরানর মাঝে কিভাবে কি জিনিস হাইবো, হন্নান কিভাবে হাইবো, ডোরগুলা কেনগরি হাইবো, ফ্রত্যেকটা কিছু বিস্তারিত কুরানে হই দিয়ে, ইন কিন্তু যারা রিসার্চ গইজ্জে, তারা জানে দে ইনর বেফারে। আলহামদুলিল্লাহ, এই যে আঁর ঢাহদ্দি বইস্যে, ও মালয়েশিয়াত্তু নাকর চিকিচ্ছা অনেক জাগাত গুরি লাস্ট আঁর হাঁছে আইস্যে। আলহামদুলিল্লাহ, একবার লাগাইয়ে দে, ভালা অইয়ে দে, ইয়ান। ফাত্তর গলি গলি নিলি যার গই, টিউমার মিলি যার গই, বাইচ্চা ন দুনত। বাইচ্চা অইয়ে দে 12 বছর, 15 বছর বাদে, আঁর লই মিষ্টি লই, ইয়ান লই আইয়ের দে কিঅল্লাই, আলহামদুলিল্লাহ, ভালা ফার দে। তো ইয়ে অনরা নাই জানি দে সাইদ্দে, এনি কাইন্স অফ ডিজিজ, যে হনো রুগর ক্ষেত্রে, আলহামদুলিল্লাহ, আঁর লই একটু যোগাযোগ গরো। আঁর প্রথম চেম্বার ঠেংহালি বাজার, ফইজ্জার দুয়ানর ঢাহদ্দি। 2 নম্বর আরেক্কান চেম্বার লই, ইয়ান অইলদে ওডে ইয়ার মইদ্দে। কুতুফালং, ফালং জেনারেল হাসপাতালর সামনে, একটু উত্তর ফাশে মেইন রোড। তো অনরা আঁর নম্বর চাইবো, আঁর স্ক্রিনর নম্বর চাইবো, 01600847211। এই নম্বর মাঝে যোগাযোগ গরিবান, আঁই বর্তমানে অনরার সামনে ফোয়ার বক্তব্যান তুলি ধরি। আসসালামু আলাইকুম। আঁই একজন মালয়েশিয়া প্রবাসী। মালয়েশিয়াতে আঁর নাগত্তু সব সময় ফানি যাইত্তো, অতিরিক্ত ফানি যাইত্তো, চিকিচ্ছা গইল্লে আঁই ভালা ন ফাই। বাংলাদেশত আঁই ইউটিউবত, ফেইসবুকত আঙ্কেলরে দেক্কি, দেকি আঙ্কেলর আইডি ফাইয়্যি, আইডি লম্বর ফাইয়্যি, লম্বর মাঝে আঁই কল গইজ্জি, কল গরনর ফরে আঁই কুটবাজারত্তু আঙ্কেলর হাঁছে আইস্যি, আইয়েনে আঙ্কেলে একবার অষুদ লাগাইয়ে নাকর মইদ্দে, একবার লাগার মইদ্দে ইনশাল্লাহ আঁর ফানি ঝরা হইম্মে। আজি আঁই আবারঅ আইস্যি শুক্রবারে, আজি একবার লাগাইয়ে। ইয়ার আগে আঁই বউত চিকিচ্ছা গইজ্জি। হনঅ ধরনর কি ভালা ন ফাই, নাকর গুস্ত বাদ দি, বউত অষুদ খাইয়্যি, বিভিন্ন ধরনর অষুদ খাইয়্যি, খাই চাইয়্যি, চিকিচ্ছা গরি চাইয়্যি, হনঅ ধরনর কি ভালা ন। তইলে মালয়েশিয়াত চিকিচ্ছা গইজ্জি, উগ্গোয়া অষুদ খাইলে 12 ঘন্টা রানিং থাইক্তো, 12 ঘন্টার ফরে আবার ফানি বার যাইত্তো। তইলে এহন ফানি ঝরা হইম্মে, আঁত্তু অসুক ভালা লাইগ্গে, আর যদি যাত্তু যাত্তু নাকর গুস্ত সমস্যা অইয়ে, বিভিন্ন ধরনের অসুক যদি হনঅ ধরনের সমস্যা থাইলে আঙ্কেলর হাঁছে যোগাযোগ গরিবান। আঙ্কেলর ইনশাল্লাহ, দুয়ান অইয়ে দে ঠেংহালি বাজারর পশ্চিম পাশে। পশ্চিম পাশে। ফইজ্জার দুয়ানর পাশে। দোকানর পাশে। এখন ঘটনা অইলদে, এদ্দুরে আলহামদুলিল্লাহ, আঁই অনরারে জানাইর, সিস্টেমর বাদ দি আঁরা কিছু নয়। কুরআনর উদ্দেশ্যে, হাদিসত কুরআনত যে ফর্মুলা ইন দিয়্যে, ইন লই আঁই মানষর লই মশওয়ারা গরির, ফরামর্শ গরির, এডভাইস গরির, বিদেশত অষুদ ফাটাই, অর্ধাঙ্গ, হাঁফানি, গ্যাস্ট্রিক, আলসার, কেন্সার, ডাইবিটিস, বাত বিয়াদি, হালা জন্ডিস, এনি কাইন্স অফ ডিজিজ। ফাত্তর বাদি অইল, গুড়া গুড়া বাইর অই যার গই, কিডনি ফাত্তর, ফেসরাবর ফাত্তর, পিত্তথলি ফাত্তর, নাকর বাড়া গুস্ত একবার লাগাই দিলে ভালা অই যার গই, টিউমার হাইলে মিলাই যার গই, মহিলা অলর আঁর হাঁছে এরকম রুগীঅ লাগছে, অনরা অন্দর অবস্থান চঅ। তইলে প্রত্যেকটা রুগী আলহামদুলিল্লাহ ভালা ফার দে, ইয়ান আঁর হাতে তুলি ধরি। হতাইন তুলি ধরো। একবার আইলে ইনশাআল্লাহ অনরা যোগাযোগ গরিবা। যে দেখো, ভিডিও শেয়ার গরিয়া না। অনরা শেয়ার গরি যোগাযোগ গরন। আলহামদুলিল্লাহ, যে হনো রুগল্লাই আঁর লই পরামর্শ গরন। আঁই 50%। মালয়েশিয়া, অবশ্যই মালয়েশিয়া দেখি না তো ভালা লাগে, তো আজ আমি মোবাইলের মাঝে ইনশাআল্লাহ, ইনশাআল্লাহ।